Higit panagkat mi, at ya ing paraparan metung yung kapagnasan king katutuan, pamagsulung. Pamagsulung king buri na ning Espiritu. Asa, atin a koping banayad a pamisane, aldo-aldo ban angga na king tauli, ume king tune pangasane. Nung makananu atin yang pamagkusa ing tau makibalu na king mayap, apapate na king mismung kayang kasarilinan, at e ne gagawa pa ketang marawa, o e makapatula king Dios. Ing nasa na ning katawan laman. A deti king uli na ning balu ye itang kaparalanan o balu ye ne ngan itang mayap pin ngaku, e yu na apapanusigan ing buri ning katawan laman, nune ing ganap yung apapanusigan. Uling deting adua mung pangatau-tau, meging metung la mu king kaisipan kang Kristo, king lugud king pusu at metung a banal a panandam kaya, lalakad ka aldo-aldo king buri na ning Espiritu. Nung anya pin, kaluguran ku nung kutnan ke ing balang metung. Kaluguran ye ing Ginu. Matning makibat ing taung magaral, opu, kaluguran da ka Ginu. At nung kutnan ke ing sikakatau, kekayu lalaki't babai, e ne bisang mikasala pang pasibayu katulad king napun mu. Samantalang atyu ka pa keti lalam niting aldo, a pansamantalang tuknangan mu tau a makabusal ka king yatu at marawa. At e mu kakalingwan yang mismung mumuna mung diling kasalang yang katubale mu, yapin ing mismung kasarilinan mu. At e mu kakalingwan aldo-aldo makilaban ka, e salang king laman ampon daya, nune salang king marau kayan. Ba meng adaig, mumunang dili king kasarilinan mu. Akit na nitang kekang kalupang tau at kapatad king Ginu. At ing gayak ning Dios, a payaus kang anak ning Dios, iya sa ing pitsa na imalan a mayayakit makasulud king kekang pangatau. Nung makanyan ngeni, magkoplas ya ing kayarian banua. Bakit? Uling magsaya la ring anak ning Dios mamiyain king kayaldawan a iti, sa mangat mu ibat king pusu itang tune, dalisay pamikakalugud king metung at metung anting tune mikakapatad kaya. Metung a yayan espiritual, ayan a e durulukan. Akapamilatan da ring mangayap yung dapat, maygit kilub ning balang aldo-aldo a magpagal kayu ngaku at e ko tutuknang. Parating sasadia ye ing mabilug yung kasarilinan. Abanting upayang maygit yu pang pakibaluan king Dios. King paksa yung panyulung king arapan yu, nanu pa pu, o Ginu ku. Itang tulang at iyung buri mung daptan ku pa. At oyni ing kanakung mabilug a sarili o katawan, payalipan ke. Makasadia king pamakilaban uling dininan mu kung sandatang ganap, ban luntuk tune makilala ya arapan mu ibat keti kekang kawal. Uling ing tune kawal nang Kristo, katulad na ning kawal a tutu king yatung iti, uling aintindian na at balu na ing kabaldugan nang pekitanggapan a katungkulan anting tune sundalu king kayang Panginoon. Parati neng sasadia ing armas na king pamakilaban. E na kailangan pa potang biglang maus ya ing kayang pekamatas. Ban isadia ne pa ing sandata na ali. Uling aintindian na at kakilalan na ing kabaldugan ning kayang pekitanggapan a ya sundalu yang tutu. O iko ngeni, payaus ko mang pin sundalu nang Kristo itang Ginu. Katulad na ning ginising kung alimbawa king sundalung tune king yatung iti. Parati sang makasadia ding armas yu king pamakilaban, isanu reti. Yapin ing kabiasnan a iti. Ing Dios aldo-aldo papabal na kekayu at lalu king pinandit a iti. Abanting upayang yening atin kong pamagsimula king pamikakalugud, maygit yeng a ipapali. Lalakad ating kabiasnan, at ating talino, at manatiling atyu ing pamanalastas, kareting amanung kekong pakiramdaman, uling nuan yeng manalastas. Karing amanu turu ning Espiritu Santong talaturu, yeng tumaid kekatau ketang nasa mu. King pekibat mu king Ginu, e na ka bisang mikasala pang pasibayu. Salamat a dakal. E ke buku ding oras, kilub na ning kekong kayaldawan a iti. Sa, ayampun yung ganap ing kalam. Uling, nung atin kang lingasngas tau king pusu mu't kaisipan king panume mu keti, e ra ka kailangan. Uling, sadia me pa ing sarili mung kabilugan a yan. Uling, ing kalam kapilan pa man balu mu na, e ya makisan metung ketang atyu kaya ing kalingasngasan. Kapayapan kekayu, papanatilian yu ampon ing ganap a katahimikan. Uling deti, ila ring alang sawa nang pabanding pibandian ning Dios. Ban king e ya biasang sasawa, babaldug na kekatau, ban maygit mabiasa ka. Mag-aral nang mag-aral, maging biasa at matalino. Kanita, parati kong makasadya karing kekong dapukanan a misadyang malinis, misasaglulung dampu, at tumipun king tiyarapan. Ban kanita, uling ausan da na kong taung pambanua, e na ko taung pangsulip pa, ban kanita manuanan ya ing tunit mekatipun king tiyarapan. Kaybat, ing kapagalan yung gugugulan ampon sakit keti, e ya koronang masisira ing pakikuanan yu, koronang alang pangasira. Pantauli ku. Tau alawan me ing mekiabe king pialung. Nung anya mekiabe ing tau king pialung a mesabi, uling atin ya ping pakikuanan metung a koronang masisira mu, kekong tau keti. Nung makanyan agyang korona yang masisira ing pakikuanan mu tau king pamakiabe mu king pialung. Pekibaluan mo ring balang bage mayap mung daptan at e mu daptan pa, ban akua meng tagumpe ning koronang masisira mu. Makanyan man ikayu aku, korona yang alang pangasira. Nung anya mekiabe ko keti king Ginu, at asahan ku katulad na ning mesambit la king minunang sinuyu. Aintindian na sa ning pamanatindi yu. Tune na sang kakilala ning kekong pamangilala. Nung nanu ing kabaldugan nang makapalub ampon diwa ning kekong tungkulan nung bakit atyu ko pansamantala keti. Asahan ku a ipapalto ye karing mangayap yung dapat nung isanu itang koronang alang pangasira. Ban nung makananung simbit la ning Ginu king sulat, Ibpa, ngana pepaligayan da ka karing dapat a parapat mu kanaku. Ibpa, ngana inari ku la retang dapat a parapat mu kanaku. Nung anya kaybat king mekapanari ya, king uli na ning lugud na kekataung makasalanan king naku. Makanyan man ikayu sa ngeni. Makanyan mu naman king e ne man kinawa ning Ginu kekayu, kapamilatan ning pangakung Espiritu Santo. Manatiling kairan na ko king katutuan. At mipabalu lang ganap ding kayang kaburian king metung at metung kekayu. Sa ikayu mu naman, ibat king aldo ita, king ngeni, karing balang bukas ning balang bukas mu tawa keti. Anggana king katataulian, makanyan pin, apapaligayan me ing Dios, karing daraptan mung mangayap, at makapanari kayu naman, king tungkulan a tituk na king metung at metung, uling ngana, buri ku Ibpa, akayabe ku la nung nuku karin ding binie mu kanaku, ikayu, detang tuturing nang tapat nang kakaluguran, katulad ku, katulad da ring minunung linakad king dalan. Sa maging talatulad ko kanaku kang Kristo. Angganan ku ing suyu ku. Bebendisyunan da kayu. Ikong atyu king tulung. At anggana king kilwal king makakatulung. Uling ing kalam ning Dios a papabal na kekayu, keko naman. King sakdal nang lugud, manatiling pagkalub ne itang kapayapan, kapamilatan ning pakisan metung yu mu namang ganap ing pamakipagkayap. Angganan ku nga ku ing suyu ku, dapot magpanpan ku mu. E ku mako anggang e mayari ing tipunan yu king kayaldawan a iti. Sadyang malugud, lalakuan ku ing lugud a iti, ampo ning ganap a kapayapan kekayu, alang aliwa ing meyaus kikwan Apostol Pablo. Adios keko naman. Malambat-lambat na ku rin makiagum keti. Bat ku pu banda king Cavite, karin lunduyan ku karin. Mapalad tamu pu. Itamu meyaus king anti kaniting kasalpantayanan. Uling ing Ginung Jesus a kekatamung talapagligtas, at tayagun taya, imbis taman malat nang panaun, nang aduang libung banua, kanitang ya keti. At ngeni, anggang ngeni, indang taya pamupu. At ini pa, at pasibayu inulit na la ding bage a sinabi na anyang atsu keti sulip. Nung makananu ing delanan na, at ding amanung pitu a gingkas na kaniton. Anyang mapalad tamu aku. Kanita pu, anyang e pu pa keng kasalpantayanan a yan. Balaku